Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түклҗ Ханьяҗин Светлана. Хальмг Таңһчин күндтә иргн нериг 51 җил лор эмчәр көдлҗ йовсн Мария Кавкишевна Убушиева зүүв. Эн җилмүдин эргцд эмч 10000 милчлһ кев. Әрәсән ачта эмч, Әрәсән эрүл-менд харлһна йилһән сән көдләч нер зүүсмн. Эн җил Мария Убушиева 95 җилин өөнән темдглв. Мария Кавкишевна нериг мана таңһчд хамдан көдлдг улс, эмнлһ авч йовсн әмтн сәәнәр меднә. Эмч олн дунд тоомсрта күн. Йөрәхәр болн күндтә иргн темдг бәрүлҗ өгхәр Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева ирв. Меҗә һатлҗ, булһар арснас кесн һосн, башмг болн талдан чигн кегдлмүд ВДНХ-д давх нарт-делкән ярмг-форумд орлцхмн. Хальмгин баһ наста арһлач Ачир Насунов эврә кегдлмүдән Әрәсән һәәхүлд үзүлхмн. Эврә кергән нег җил хооран региона Хальмг Таңһчин делгрлтин мөңгәр эклсмн. Оборудовань хулдҗ авад, бәәрн нәәмәдләд, көдлх орм бүрдәсмн. Өдр болһн һосн, башмгиг урчнр кеҗәх кегдлмүдин зүсн икдүлнә. Залу, күүкд күүнә кегдлмүд җилин кемҗәһәр кегднә. Ода предприятьд үвлин һос икәр уйҗана. Цуг кегдлмүд йос арснас кегднә. Өмсхд таалта, көл дулан, хагсу болна. Ямаран чигн хулд кеҗәх күн бийдән дурта модель олҗ авч чадҗана гиҗ арһлач Ачир Насунов келнә. Энд көдлҗәх урчнрин команд эврә эскизәр кегдлмүд кенә, әдл кегдлмүд уга гиҗ арһлач келнә. Удл уга предприять дорвас, түңгрцгүд, бүс болн нань чигн булһар кегдлмүд кех зурата бәәнә. Минводы Экспо In Russia нарт-делкән конференц-һәәхүл одахн давв. Энүг Әрәсән Федерацин правительствин болн Ставропольск крайин правительств бүрдәҗ давулв. Керг-үүлдвр орлцачнрт көдлмшин халхар хәрлцә бүрдәх арһ өгсн деерән Әрәсән регионмудын промышленностин болн инвестицин болмҗта таньлдулв. Цааранднь тодрхаһар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Хальмгин делегац нарт-делкән In Russia 2023 форум-конференцд орлцв. Минеральные Воды балһснд давсн форумд 3000 һар орлцачнр, ик предприятьмуд, нарт-делкән корпорацин, нертә экспертн организацин, йосна органмудын, инвестиционн компаньсин элчнр Әрәсәһәс болн 10 нарт-делкән орн-нутгудас ирв. Керг-үүлдврин һол күцлнь эн цага талд хамцу көдлх үүлдвр тогтаҗ, индустриальн паркин болн онц экономикин әңгин дамшлтар хувалцлһн болв. Хойр өдрмүдин эргцд конференцин орлцачнр 15 дасхлһна сессь давулв. Энүнд 80 экспертнр болн һардачнр орлцв. Бизнесин зура деер һәәхүл бас болв. Энүнд Ставропольск край, Омск болн Әәдрхнә областьмуд, Татарстан, Беларусь болн Венгр эврә инновац болн төсвс үзүлв. Мана таңһчин элчнр эн керг-үүлдврт орлцҗ, өөдән чинртә дамшлт авв. Эдн энүг эврә производствдан олзлх зурата бәәнә. Ик үзмҗин һәәхүл хәләсн деерән арһлачнр крайин промышленн объектмудт экскурсьт одв. Хальмгин бизнес негдлтин элчнр предприятьмудт одҗ, бийдән кесг туста тоот медҗ авв. Керг-үүлдврин бүрдәһәч Әрәсән Минпромторг зәңглсәр, 2-3 җил давад In Russia нарт-делкән бизнесин конференц Евразин аһуд ик конференц-форум болҗ, орн-нутгин промышленн инфраструктурла таньлдулдг ормд хүврхмн. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. «Бумба» Хальмг Таңһчин баһчудын олна организац Улдис Кнакисин санлд нерәдгдсн акц давулв. Эн төсвин йовудт «Сайгаки наперегонки с ветром» мемориальн самбр Хальмгт баатр йовдларн мөңкрсн аң-аһурсна мергҗлт Улдис Кнакисин нертә уульнцд тәвгдв. Олна дөңгин штабин ул деер регионмуд дунд үүлддг «Теегин сувсн» экологин форум давв. Энүнд 75 һар сурһульчнр болн оютнр орлцв. Элстин сурһульчнр дорд үзгин үйин наста шинҗләч онц төсвд орлцҗ чадҗана. Эн керг таңһчин һол ик сурһулин болн Кичиковин нертә Хальмг үндсни гимназин, Элстин лицейин болн 2-гч, 3-гч, 18-гч тойгта дундын школмудын дунд тогтасн бооцаһар күцәгддг арһ авв. Эн бооца «Сетевое востоковедение» нарт-делкән форум деер тогтагдв. Дәкәд болхла, эн керг-үүлдврин йовудт Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин болн Әрәсән ик сурһульмуд дунд болн һазадын ордудын Китдин болн Моңһлын ик сурһульмудта бооцас тогтагдв. Форумд 150 һар номтнр орлцв. РИА «Калмыкия» давсн брифингд зәрм орлцачнр эн ик өргн керг-үүлдврт орлцсн ухан-тоолврарн журналистнрлә хувалцҗ, орн-нутгин дорд үзгин номин делгрлтин сурврмудар хамдан давулх шинҗллтиг өргн делгрүлх болн инновационн технологь олзлҗ академическ институт болн ик сурһульд дунд түшмл батруллһна тускар күүндвр давв. Ойрат Аренад спортивн бөкәр, грэпплингәр болн панкратионар 8 наснас авн 18 нас күрсн баһчуд дунд Әрәсән шишлң подразделенин өдрт нерәдгдсн марһан давв. Энүнд орлцхар Хальмгас, Әәдрхнә болн Волгоградск областьмудас 170 һар орлцачнр хурв. Бүрдәһәчнрин келсәр, марһан эрүл-менд бәәдл, олн әмтн спортар соньмсх болн шишлң цергә операцин орлцачнр дөңнхин төлә давулгдв. Дәкәд болхла, марһана йовудт даалһвр күцәҗ йовад әмнәсн хаһцсн мана таңһчин шишлң подразделенин, олн зүсн ведомствин цергчнрин зургта тодлврин эрс спортсменмүд углв. Ойрат Аренад 12-ас авн 17 нас күрсн көвүд болн күүкд дунд һар арһар сөрлдг ик марһан давв. Энүнд Хальмг Таңһчас, Әәдрхнә областяс, Краснодарск крайяс болн Донецк Народн Республикас 170 һар спортсменмүд орлцв. Цуг орлцачнр сән физическ белдвр үзүлв. Өөдән бал авсн бөкчнр һашкудар, медаль болн кубкар ачлгдв. Ут тоодан 50 мөрә орм эзлхин төлә цуг ирсн спортсменмүд орлцв. Давсн бәрлдәнә ашар «Беркут» Хальмгин һар арһин сөрлдәнә федерац негдгч орм авв. Хойрдгч орм Әәдрхнә областин «Харабали» команд эзлв. Элстин «Марпех» спортн клуб һурвдгч ормд һарв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.